Национальнӧй библиотекалӧн фондъясын ӧні 2 300 000 сайӧ экземпляр. Видзӧны найӧс некымын судта вылын. Торйӧн нин донаӧсь 19-ӧд нэмын лэдзлӧм небӧгъяс. Налы колӧ торъя температура да мед сынӧдыс эз вӧв вывті ва либӧ кос. Босьтӧны петасъяссӧ сӧмын перчаткиясӧн. Весиг лолавны на дорын колӧ виччысьӧмӧн. Тӧвру вермас дойдны ёна нин вӧснялӧм листбокъяссӧ. Мыйсюрӧ лоӧ весиг видзны торъя кейсъясын. Именно редкий фонд, то есть фонд редкой книги. Гежӧд небӧгъяслӧн миян фонд — тайӧ Усть-Сысольск карса на библиотекаяслӧн колясъяс. Общественнӧй да земскӧй небӧг видзанінъясысь. И уна воӧн ми уна тор воштім. Та понда торйӧн нин сюся видзам сійӧс, мый колис. Миянлы тайӧ зэв дона тор. Дона небӧгъяс библиотекаын позьӧ аддзыны абу сӧмын гежӧд книгаяс фондын, но и видзанінын. Эмӧсь найӧ тшӧтш краеведение да национальнӧй литература юкӧнъясын. В нашем отделе хранятся, так скажем, Ми видзам миян литератураысь медтӧдчана да гежӧд паныдасьлысь небӧгъяс. Миян эм репринтнӧй изданияс, мый ми ньӧбим «Альфарет» издательствоын. Ми паныдасьлам уна уджъёртъяскӧд, кодъяс козьналӧны миянлы небӧгъяс. Миян фондъясын эмӧсь и Каллистрат Жаковлӧн коллекция. Тайӧ 19-ӧд нэм пом да 20-ӧд нэм заводитчӧм дырйи лэдзӧм петасъяс. Татшӧмыс 100 гӧгӧр. Тайӧ татчӧс уджалысьяслӧн ошйысян тор. Ставнас краеведение да национальнӧй литература юкӧнын ӧні 100 000 сайӧ экземпляр, а периодикасӧ весиг артавны он вермы. Вот центральные газеты мы храним с 30-х годов. Став медшӧр газетсӧ ми видзам 30-ӧд вояссянь. «Известия», «Правда», «Комсомольская правда». Торйӧн нин тӧдчана война кадся коллекция. 41-ӧдсянь 45-ӧд воӧдз. Зэв тшӧкыда найӧс петкӧдлам выставкаяс вылӧ. Аддзанныд, найӧ ёна нин сьӧдасисны. Ӧдва нин листбокъясыс кутчысьӧны. Кыдзи видзны татшӧм дона торсӧ да кытчӧ воштыны сійӧс дзоньтасян кад кежлӧ, абу на гӧгӧрвоана. Ӧні библиотека корсьӧ подрядчикӧс. Пасъям, ремонт нуӧдӧм дырйи небӧг видзанін уджсӧ оз кӧсйы дугӧдны. Алёна Терентьева, Евгений Стокоз, Любовь Лапина, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.